Ya'ahowu ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Ba zi mane inötö ba ifuli zui faondra ita, falukha ita, heŵa'ae melalui media sosial andre. Ba ta'angerönusi daroma Lowalangi, Minggu, tanggal 10 ba wasi 5, 2020, tehalia moroi ba zura Fama'ele'ö faza 12 ayati si 10 irugi ayati si 12. Da mabaso ia khöda, imane ba da'ö, "Ba urongo li sebua ba zorugo sanguma'ö, 'Iada'e ginötönia i'orifi mbanuania Lowalangi. Iada'e no iforoma'ö wa'abölönia Lowalangi si mane Razo. Iada'e Razo Sangorifi si no tefabu'u andrö no iforoma'ö wa'abölönia. Börö me so'angadugö ira talifusöda andrö föna Lowalangi bongi ma'ökhö, no tetibo'ö baero moroi ba zorugo. Ba no la'alani ia ira talifusöda ba ndro Nono Mbiribiri andrö. Ba taroma li sindruhu si otarai Lowalangi andrö ni'ombakha'öra. Ba aoha gölöra wanehegö nosora irugi wa'amate. Börö da'ö, ya'owua-wua dödö zorugo awö zi so khönia fefu. Ba si tekiko gulidanö awö nasi, börö me no möi tou gafökha khömi ba wa'ebua wönunia, me no i'ila wa ha tö ma'ifu sa'ae ginötönia." Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ba zi ma'ökhö andre, ba ta'angerönusi daroma Lowalangi moroi ba zura Wama'ele'ö andre, ba mo'amakhaita ba videoma sebelumnya, no masinggung da'e ni bahwa ini menarik karena ini dibahas, ma labahas ia ba luo hari Minggu andre, ma'ökhö andre, ba andrö wa mapenuhi hadia zi no irai maŵa'ö, wo fa'ema taroma Lowalangi moroi ba zura Wama'ele'ö da'e, faza si 12, ayati 10 irugi ayati si 12. Ira ama, ina, so ba rafe-rafe segebua, he ba tingkat DPR pusat ia, atau ba rafe-rafe misa ba instansi yang lain, he ba gereja, he ba desa, so so bakha ba gangobua rafe da'önö ba muncul nifotöi interupsi. Ada interupsi ade, itu semacam pernyataan tiba-tiba di tengah-tengah satu pembahasan, ya. Ta'ila ndra rafe-rafe da'önö, imane dania samösa niha, "Ketua, mohon maaf, wah, interupsi." Ya, biasanya da'önö, da'ö nilau-laura da'önö, na lafa'ema interupsi. Nah, interupsi ada sino baik, ya, baik. Kalau berbobot, ya, na so nösinia, na mo'ösi ia baik. Tapi kadang-kadang i, zasese alua misa ba banuada da'önö, interupsi da'önö, lö hadöi ösi-ösi, lö bobot, ya. Asese laŵa'ö da'önö, asala iŵa'ö manö, asala moli ia, ya, ba lö aoha sagaya wanguma'ö interupsi ketua. Si memang ke barbaraf ya, lö fefu sabal, itaria so zi mane-mane da'önö. Nah, interupsi ade sebenarnya penting dan baik adanya kalau berisi. Ya, na so nösinia, na so bobotnia, na so nilainia, penting da'ö. Berarti ada sesuatu, na isampaikan niha interupsi andre di tengah-tengah pembahasan yang sedang alot atau tema yang sedang dibicarakan, tiba-tiba muncul ia, imane upotong bakha pembicaraan da'e ni, berarti ada sesuatu yang penting. Dan na mo'ösi ia biasanya dihargai oleh orang. Ya. Jadi da'önö sindruhunia secara alamiahnia mena'ö harapan mena'ö na so so interupsi da'önö adalah sesuatu yang berbobot. Ya, dan nilainya diakui, diterima. Nah, bakha ba daroma Lowalangi ade gi ira ama, ina. Na tahogö wobaso faza 12 andre, ayati 10 irugi ayati 12 andre, hulö interupsi bakha da'e. Ada interupsi ade, hulö ipotong bakha cerita da'ö. Na tahogö wobaso moroi yaŵa ayati 1 irugi ayati si 9, ba tetohugö dania ayati si 13 irugi ayati si 18. Itu bicara tentang naga. Ya, naga nisinggung da'önö dan perempuan. Ada hubungannya khö ra'alawe, naga da'e ra'alawe. Nah, na usimpulkan ia hadia nösinia hubungannya, eluahania naga terus mengejar perempuan ini, ya, memangsa perempuan ini, atau menyusahkan perempuan ini. Ba no ijelaskan khöda moroi yaŵa mege ba da'ö, na tahogö wobaso moroi yaŵa, dan naga itu siapa? Ya, naga itu iŵa'ö ba da'önö sindruhunia, naga da'önö iblis. Ya, da ubaso atö khöda, iŵa'ö ba ayati si 9, dan naga besar itu, si ular tua, yang disebut iblis atau Satan, yang menyesatkan seluruh dunia. Ba no itörö tödögu ba video sebelumnya bahwa bakha ba kitab Wahyu da'e ni, oya gambaran-gambaran figuratif. Ya, figuratif andre simbol. Jadi, na iŵa'ö bakha ba da'e ni naga, naga da'ö ni ulö, ulö satua, ya. Nah, afökha da'ö. Ya, afökha. Setan. Na itörö tödöda ba kitab Kejadian da'önö kan, me aekhu niha ba horö. Haniha zamalua da'önö, wa tola, haniha zogoda niha wa tola aekhu ia ba horö. Afökha. Da'önö itörö tödö ba da'e. Jadi naga tua itu, ular tua itu, eluahnya afökha da'önö. Jadi ular andre, naga da'e ini siduhunia gambarnya adalah dari sejak, ya, sejak manusia diciptakan, no muhalö-halöŵö gafökha andre. Irugi mane ma'ökhö, bahkan irugi zui miföna andre dania. Jadi da'önö ia nitörö tödögu mengenai sikap apokaliptik ya, atau ciri atau model apokaliptik itu, ya, tidak hanya fokus di satu zaman ia da'önö, börö so beberapa pandangan, ya, lö nitörö tödögu me oga bongi, tapi mungkin suatu ketika nanti majelaskö da'önö. Hadia da'önö bahwa soso zaguma da'önö ba ha ba ginötö da'ana muhalöŵö ia, ya, ba ginötö da'ana ba lö ba ginötö miföna ba lö, atau sebaliknya, ha ba ginötö föna muhalöŵö ia dania mifönada ba zi lö saluana, ya, morofuri mege lö. Lö. Ya, jadi nilada bakha ba da'önö adalah, na tahaogö baso adalah pergerakan ini semua adalah sepanjang zaman, sepanjang gereja ada, sepanjang umat Tuhan ada. Na he fa'abölö gafökha andre, he halöŵö gafökha andre, i'oroi ba mböröta, irugi dania, tohare Zo'aya ita Yesu Keriso. Eluahnya tetap so fa'abölö gafökha sedöna mengganggu, sedöna menggoda, sedöna modröni tou niha Keriso ena'ö fa'ero dödöra ba khö Lowalangi. Nah, da'e nilada ba cerita da'e. Jadi, faza 12 andre siduhunia adalah dari ayati 1 irugi ofeta ayati si 9, siduhunia nyambung ia ba ayati si 13 mena'ö, ya. Eluahnya böi, enak menurut ya'ita mena'ö menurut, börö temania fa'ohe ba da'önö, ya. Na lö hadöi ayati 10, 11, 12. Nah, tetapi me ta'ila da'e ne, bakha ba catatan da'e ne, muncullah ini. Nah, da'e niŵa'ögu no mege no bahwa kadang-kadang di Alkitab ada sosokhönya model-model interupsi. Ya, ya, da. Ayati 10 irugi ayati 12 andre adalah model interupsi bakha ba pasal da'e ne. Jadi, hadia geluaha ayat-ayat interupsi andre, so ba bagian bö'ö da'önö, Bapak Ibu. Eluahania, ya, maksudnya ba bagian bö'ö niŵa'ögu ne, ba Alkitab, tanö bö'ö dania, usimu dania. Ya, interupsi da'e ne penting. Siduhunia nilai sebuah interupsi itu penting. Kalau berbobot. Nah, Alkitab kita menggunakan gaya seperti itu. Interupsi bakha cerita naga da'ö foma perempuan da'e ne dengan berita tentang kemenangan andre. Ya. Nah, hadia nilada ba da'önö, bahwa na soso interupsi da'e ne adalah itu sesuatu yang penting. Ya. Si lö eluaha ngawalö sebelumnia foma sesudahnia da'e ne, ya, na lö hadöi bakha interupsi da'e. Jadi interupsi da'e ne bakha zi bernilai sibai. Ya, interupsi da'e ne bakha zi tobali topik yang memiliki posisi yang sentral. Ya, jadi na umane mena'ö secara sederhana niŵa'ögu eluahania cerita tentang naga, cerita tentang perempuan da'önö, ya, tidak sebanding dengan nilai berita ba ayati 10 andre irugi ayati si 12. Ya, jadi ulö usimu ma'ifu fatua lö ujelaskö da'e ne so ba, na mihaogö baso dania bakha ba zura 1 Korinto faza 12, 13, 14, faza 12 da'önö, foma faza 14 da'önö, memiliki tema yang sama, atau nifadunö-dunö ba da'önö tentang tema si fagölö, da'önö karunia roh, ba faza 12, karunia roh göi ba faza 14. Tetapi interupsi ia bakha faza 13. Hadia nösi faza 13? Fa'omasi. Na hadia geluaha da'önö, eluahania, he lö awawö bahasa roh, he lö awawö karunia roh, he lö awawö ngawalö halöŵö geheha soya ngawalö da'önö, na lö khöu fa'omasi andre bakha ba tönga da'e ne, faza 13 da'önö si lö eluaha. Ya. Jadi fa'omasi ini bisa berdiri tanpa harus, ya, tanpa harus so kuasa-kuasa atau bahasa, karunia-karunia seperti itu, asalan so fa'omasi. Jadi, ya. Si manö göi so bakha ba kitab Kejadian na tahaogö wobaso ba zura 1 Moze, so göi model interupsi bakha ba da'önö. Ya, utörö manö tödö mihaogö wobaso dania misalnya ba zura 1 Moze faza 2, me inötö ifazökhi niha Lowalangi, ya. Faza 2 ayati 18, sindruhunia da'önö ayati 18, nyambung ya si tou ba ayati si 21. Lembut ia, apa namanya itu, wa'amenyambung da'ö, me na ayati 18 irugi ayati si 21. Masuk ba ayati 21. Ya, no interupsi ai bakha ia ayati 19 foma ayati 20. Nah, ayati 19 foma ayati 20, so maknania da'ö, so geluahania da'önö wa hadir bakha ayati si dua ayati da'önö. Ya. Jadi, mungkin di lain waktu kita akan cerita tentang itu. Ya, hadia zi tenö fa'ema andre, geluahania bahwa Alkitab juga kadang-kadang menggunakan model yang seperti ini. Artinya, dia menginterupsi, ada sesuatu yang penting ini, ada sesuatu yang sangat berharga ini, ada sesuatu yang sangat baik ini yang harus disampaikan. Jadi, da'önö model interupsi andre, Bapak Ibu, ya. Jadi, na rafe-rafe sa'ae, ya, ndra'ugö banua niha Keriso atau ira enoni Lowalangi, böi öinterupsi sembarangan. Ya, na lö ösi huhuou, na lö ösi nifa'emau, böi coba-coba fa'ema. Hana? Karena sindruhunia interupsi da'önö harus berbobot, harus bernilai awena tafa'ema ia. Nah, bagian da'e ini adalah modelnya ulö interupsi. Cerita naga, cerita perempuan. Si manö si tou dania cerita naga, cerita perempuan. No so bakha ba dalu, berita tentang kemenangan daripada Yesus. Ya, berita tentang kemenangan daripada Anak Allah. Berita tentang, hadia, turia wa'amöna Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba he göi niha-niha samati ba khö Yesu Keriso. Da'önö sinia bakha. Andrö we iŵa'ö ba ayati 10, "Dan aku mendengar suara yang nyaring di surga berkata." Sindruhunia wö da'e ne so ba lagu wö da'e ne, tapi lö u'ila haniha zokarang lagunia da'önö, daroma li Lowalangi da'e. "Sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita." La, la, la. Ahola. Artinya so gamatö ulania da'ö, lö horö u'ila zinunö da'önö, ya. Tapi no labe'e iba pujian ia teks da'e ne ba. Ya. Hadia gohitö dödö. Ya. Gohitö dödönia da'e ne daroma li Lowalangi da'e. He na ba gulidanö andre. Oya ngawalö gakaola. Oya ngawalö wamakao. Oya ngawalö wa'afökhö. Oya ngawalö zi lö sökhi. Ni'a'asogö wa'abölö gafökha. Ba böi ata'u ita da'ö. Böi afökhö högöda da'ö. Böi mangiwa dödöda da'ö. Hana, no möna Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Da'ö zangabölö'ö ya'ita. Ya. Jadi, afökha mege memang da'ö manö tujuannia, i'oroi ba mböröta so Yesu, memang da'ö tujuannia, hewisa lala ena'ö tefakiko Yesu andre. Ota'ila me awena tumbu Yesu kan? Hadia zalua? I'odela afökha Herode. Ba wangalui, ba wamunu. Ya. Bahkan si manö göi me ofeta yaŵa ba döla röfa, hadia zalua? Iŵai kemenangania afökha da'ö. Jadi, famaida fökha bakha ba da'ö. Ba me mate Yesu yaŵa ba döla röfa, iŵai femönania da'ö. Ya. Iŵai awai cerita ndrege wamate Yesu yaŵa ba röfa. Iŵai awai ndrege da'ö. Lö'ö. So kebangkitan. Ya, bahkan tenga ha kebangkitan, tenga ha maoso Yesu moroi ba ngai zi mate, manahai ia möi ba zorugo. Hadia geluaha da'önö, kemenangan. Menang. Yesus itu tidak diikat oleh kuasa maut. Lö iböbö ia fa'abölö wa'amate, ya. Börö fa'amate da'ö luo horö, iŵa'ö, ya, maut itu adalah upah dosa. Dan lö iböbö ia da'ö upah dosa da'ö, lö iböbö ia fa'abölö wa'amate da'ö. Dia menang. Jadi kuasa iblis sudah dikalahkan. No kalah kuasa iblis. Ya. Fefu wa'abölö gafökha da'ö no i'alani. Awena mena'ö ragu ita wamatida ba khö Yesu andre, na lö maoso ia. Andre iŵa'ö Paulo bakha ba zura-zura Korinto pasal 15 kan, bahwa zaya-zaya gölö wamatida na lö maoso Yesu Keriso. Jadi me no maoso Yesu, tenga zaya-zaya gölö wamatida ba da'ö, karena memang dia menang. Nah, andre iŵa'ö no mege no ba da'e ne, sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa pemerintahan Allah kita, ya, kepada yang diurapinya. Na lawa'ö yang diurapi, ada yang diurapi ba Mesias wa da'ö, Yesus. No mufahowu'ö ia, no mubayoni ia, itu Yesus. Dan Yesus sudah menang. No i'alani wa'abölö wa'amate, no maoso ia moroi ba ngai zi mate, no möi ba zorugo. Artinya dia sudah memproklamasikan kemenangannya. No iproklamasikan kemenangannya. Nah, andrö börö da'ö barani bakha zanura sura andre isura da'e ne bakha, ya no mege no iŵa'ö ba da'önö ba ayati si 11, "Dan mereka mengalahkan dia," ba bahasa Indonesia, "oleh darah anak domba." Eluahania lö fa'abölö, lö awawö wa'abölö naga, wa'abölö gafökha da'önö, lö hadöi wa'abölönia. Hana, no i'alani ia fa'abölö Yesu Keriso. Ba imane ba da'e ne, "Dan mereka mengalahkan dia," mengalahkan kuasa setan itu, kuasa iblis itu. Yesus so mukalakö ia. Iŵa'ö ba da'önö, yang pertama adalah oleh darah anak domba. Nah, böi olifu ita da'önö, na bicara tentang darah anak domba, itu bicara tentang Yesus kan? Ya. Na lawa'ö anak domba, Yesus da'önö. Börö fefu ngawalö hal-hal figuratif di dalam Perjanjian Lama. Ya. Börö bakha Perjanjian Lama kan ta'ila da'önö, asese la'oguna'ö anak domba andre untuk menggantikan atau untuk korban penghapusan dosa. Nah, itu semua sebenarnya adalah gambaran-gambaran kecil da'ö bahwa suatu ketika dania, so dania nono biri-biri sindruhu, ya Yesu Keriso. Nah, me mate Yesu yaŵa ba röfa, ya, eluahania pengorbanan anak domba Allah da'ö yaŵa. Jadi, seringkali Yesus tadi disebut sebagai anak domba Allah. Ya, dan pengorbanannya da'ö eluahania no ifönui fefu ngawalö hadia ia zi no irai tobali gambara-gambara si ide-ide bakha ba gamabu'ula li si föföna. Ya, terutama da'e ne mengenai korban-korban domba itu. Nah, da'ö nitörö tödö ba da'e. Eluahania böi ata'u ita. Nah, hana wa itörö tödöda da'önö ira maine. No itörö tödögu ba videoku sebelumnya. Ya'e da'önö bahwa me masa da'önö oya ma'ifu penganiayaan. Tenga ha mu'aniaya niha secara fisik. Börö me lo da'önö kan, terkenal pemerintah Romawi cukup ganas ya. Apa namanya itu, sebelum Domitianus. Börö latafsir da'e ne me masa Kaisar Domitiano, ya. Kaisar Domitiano andre jahat, ya. I'andrö ena'ö lasuno ia, ena'ö ibali'ö ia Lowalangi, ya. Itu kejahatan yang luar biasa itu, ya. Da'ö kejahatan fondrege zebua adalah kejahatan yang menyamakan dirinya seperti Allah. Ya. Afökha kan ba zorugo, "Oi, omasi gi si mane Lowalangi," andre itibo ia Lowalangi. Ya, i'ohe ba, itibo ia moroi ba zorugo, ya. Ya, hadia börö. Nah, itu kejahatan yang paling besar itu, menyamakan diri seperti Allah. Jadi Domitiano da'ö nö ifagölösi ia. Hulö Lowalangi. Jadi terkenal pemerintahan Romawi waktu itu jahat, ya, kejam. Egi Nero sebelum Domitiano andrö terkenal sangat kejam. Jadi gambaran ini tentang kondisi ini, ya, da'ö niŵa'ö bakha ba da'e ne mege mengenai penderitaan. Ya, ngawalö wamakao, ngawalö wa'amarase nirasoi niha samati ba gulidanö andre. Böi ata'u ita, hana? Ya, memang gereja itu, ufatunö khöda ira maina, gereja itu bertumbuh di dalam penderitaan. Ya, justru na lö hadir penderitaan, lö bertumbuh gereja. Ya, aku fatunö khöda. So samösa tokoh me lo da'ö nö tokoh nasional andre. Ya. Imane wanguma'ö, "Na omasi ami lö bertumbuh gereja, gampang, böi gadu-gadu ia." Böi migadu-gadu gereja, böi mifalua khöra penganiayaan, böi mifalua khöra penderitaan. Ya. Böi mi'alui lala wa'abu dödöra. Böi, biarkan aja mati dengan sendirinya. Pengalaman bab sejarah gereja kan seperti itu, ya. Ya, ba ginötö gereja begitu kuat, lö hadöi gangguan, lö hadöi so ala-alania ira atau so ganggu-ganggu ira, itu mati dengan sendirinya. Ya, masuk dalam masa-masa yang kelam. No tapelajari da'ö ba sejarah gereja, memang sebenarnya modelnia. Na gereja tidak menghadapi tantangan penderitaan, itu gereja akan mati. Nah, jadi model-model penderitaan da'e ni bagi gereja Tuhan, ba niha samati, lö tobali fowuwu lala wamati ngawalö penderitaan. Ya, jadi ya'ira melo da'ö nö situasi pendengar, situasi zanema'ö sura andre melo da'ö nö ada di dalam penderitaan, baik secara fisik maupun penderitaan secara emosi. Ya, ya memang lö jelas sekölö bakha ba da'e ne bisa sekölö ia penekanan nifalua khönia Keriso melo da'ö nö ena'ö tola harus lasöpa Domitiano andrö sebagai, la'umpamake sebagai lowalangi. Ya, memang lö terlalu vulgar ia lafatunö khöda. Tetapi ta'ila ada nuansa-nuansa penderitaan ba da'ö nö, bahkan na tahaogö baso zi fitu jemaat da'ö nö, ya, beda-beda penderitaanra. Ya, ada yang menderita secara fisik, ya. Ada juga yang menderita secara, menderita ira börö ajaran-ajaran sesat. Nah, fefu da'ö nö göi fa'abölö gafökha. Jadi, böi ha soal penderitaan fisik nibahasta ba da'e ni atau niangeragöda ba da'e ni. Termasuk göi ngawalö wamaha'ö famaelungu. Ya, jadi kencang wamaha'ö famaelungu melo da'ö nö. Dan itu penderitaan bagi gereja da'ö. Ya, fa'anumana, famakao ba gereja da'ö nö na lö siap ia. Na lö hadia kuat ia menghadapi, hanyut. Terbawa arus. Nah, andrö börö da'ö nö, ba da'ana bakha, ya, mege no moroi yaŵa nö, mege no cerita tentang naga moroi yaŵa, mege i'otarai ayat 1 irugi ayat 9, si manö misto ba ayat 13 irugi ayat 18, cerita tentang naga mengejar perempuan. Igohi da'ö alawe, lo gambaran ba da'ö figuratif ba da'ö ne, eluahania afökha igohi niha. Ya, igohi niha samati. Diumpamakan menjadi perempuan, ya. Itu gambaran tentang gereja Tuhan. Ya, jadi afökha terus mengejar, terus i'alui lala, bisa lala ena'ö tekiko kehidupan gereja Tuhan atau niha-niha samati ba khö Lowalangi andre. Nah, ibe'e wondrara dödöda ba da'e, ibe'e semacam patokan kemenangan khöda ba da'e. Enggak, kita sudah menang. Hezo tandra wa no möna ita, börö no möna ita khö Yesu. Yesu da'ö patokannia, no mega bongi. Fefu ngawalö hadia ia zi so bakha ba daroma Lowalangi andre, i'ikat ia satu berita besar, berita tentang Yesus. Jadi da'e ne pun adalah berita tentang Yesus. Ayat 10 irugi ayat 12 andre berita tentang kemenangan Yesus. Ya, da'ö nö, no möna Yesu moroi ba wa'abölö wa'amate. Lö iböbö ia fa'abölö wa'amate. Ya, möna ia ba da'ö nö, dia tidak dikuasai oleh kuasa maut. Dia menang, dia mengalahkan itu. Dan secara real ba da'ö, de facto ia ba da'ö nö, no i'alani wa'abölö gafökha. Ya, secara de jure, eluahania secara hukum, secara materia no i'alani wa'abölö gafökha. Ya, tapi memang faktanya dania i kelihatan kadang-kadang ya ulö, masih so nasa fa'abölö gafökha, ba tebai nibini'ö da'ö. Ya, ofeta dania tohare Yesus si mendrua kali, fa'abölö gafökha andre tetap so-so. Ya, tetap so-so ia. Jadi böi arörö dödöda ira ama ina, me no taŵa'ö mamati ndra'odo ba khö Yesu, ahatö ndra'odo khö Yesu. Lö sa'ae igoda-goda ndra'odo fa'abölö gafökha, siapa yang bilang? Lö'ö. Ya, justru na itugu ahatö ndra'ugö ba khö Lowalangi, itugu i'alui lala khöu afökha, andrö hati-hati. Nah, ibe'e wa'aboto ba dödö khöda sura Wama'ele'ö andre, seperti itu dia. Naga itu terus bekerja mengejar perempuan. Ya, eluahnya afökha da'ö nö ialu-alui lala ena'ö itohugö manö ena'ö tola abu dödö niha samati andre selama ba gulidanö andre. Tetapi niha samati böi terbawa arus. Hana, no möna ita, da'ö keyakinanta. Hezo möna ita, iŵa'ö ba da'ö nö, ba ndro Nono Biri-biri. Ya, do baso khöda ba ayati si 11. Ba no la'alani ia ira talifusöda ba ndro Nono Biri-biri. Darah Yesus. Ya, eluahnya, na itörö tödö ndro Yesu, eluahnya itu masalah penghapusan dosa kan. Ya, hadia guna ndro Nono Biri-biri, wa ba böröta bakha ba gamabu'ula li si föna. Biasanya la'oguna'ö da'ö nö na lataba Nono Biri-biri, ndronia da'ö nö sebagai lambang tentang penghapusan dosa, nifa'ema khö Lowalangi. Ya, nah itu berarti na itörö tödö bakha ba zura Wama'ele'ö da'e ni mengenai ndro Nono Biri-biri. Ba da'ö nö tola ta'alani wa'abölö gafökha, eluahania da'ö nö, ya'ita no möna ita ba wa'abölö gafökha da'e, eluahania fa'abölö gafökha lö ikuasoi wa'aurida. Jadi luania, kedagingan tidak menguasai kita. Ya, fa'abölö zi ra'i-ra'iö, fa'abölö gafökha, lö ikuasoi wa'aurida sa'ae. No möna ita ba da'ö. Andrö na so niha Keriso nasa ira ama ina, ya, fa'aurinia dia terus hidup di dalam ketidakberesan, auri ia ba wamalu-malua si lö sökhi, famalua si lö atulö, famalua si lö faudu, ufaigi tödögu niha da'ö nö belum betul-betul ada di dalam Tuhan. Jadi hati-hati, ya, u'andrö wa'ebolo dödö, ufa'ema manö zi mane da'e ne. Hisa bola. Ya, jadi na so niha samati imane atö mamati ndra'odo ba khö Lowalangi, harus da'ö nö i'akui bahwa no i'oroma'ö khönia wa'ebua dödö Lowalangi ba khö Yesu Keriso, no ihöli ia Yesu Keriso, ya, ba me no ihöli ia Yesu Keriso, fa'aboto ba dödönia wangöhöli da'ö nö, imane wanguma'ö sa'ae, "No möna ndra'o, no möna ndra'o moroi ba fa'abölö horö." Luania lö iböbö ndra'o sa'ae fa'abölö horö, ya'odo hidup di dalam Tuhan. Ya, he sabali ita taria fasamuza inötö ba ahele gaheda. Ya, luania lö afönu ita ba wamalua fefu somasi Lowalangi. Ya. Dan itu wajar, kadang-kadang memang si mane da'ö nö kejadiannia, tetapi na no ahele ya mangawuli. Ya. Hadia börö da'ö nö? Karena kita sudah menang. Na da'ö nitörö tödönia ba da'ö nö, ba da'ö modane-dane kemenangan da'e do Nono Biri-biri, ya'ia Yesu Keriso. Nah, aefa da'ö nö hadia nitörö tödönia ba da'ö nö, kemenangan itu lagi dan börö ba da'ö nö oleh, ya, ba bahasa Indonesia ia ya ubaso khöda. Dan mereka mengalahkan dia, maksudnya niha-niha samati da'e ne, nidakwa-dakwa da'ö nö, didakwa oleh iblis, ya, itudu-tudu manö ira afökha andre, ya, sudah mengalahkan kuasa fa'abölö gafökha da'ö nö, ya'ia da'ö nö, börö do Nono Biri-biri, kemudian si duania ya'ia da'ö nö, perkataan kesaksian mereka. Perkataan kesaksian apa maksudnya? Ya, kesaksian eluania hadia ia nisaksike tentang Tuhan ini firman Tuhan. Ya, kesaksian para nabi, kesaksian para rasul, kesaksian ndra enoni Lowalangi, da'ö ia da'ö nö. Ya, jadi no i'alani wa'abölö gafökha do Nono Biri-biri, do Yesu Keriso si no aduwa ba röfa, kemudian si duania, so'alani wa'abölö gafökha, ya'ia da'ö taroma li Lowalangi. Ya. Andrö ae, ba khö Yesu me inötö icobai ia fa'abölö gafökha, hadia ni'oguna'ö Yesu? Lö hadia ni'oguna'ö Yesu tanö bö'ö, baero daroma li Lowalangi. I'oguna'ö daroma li Lowalangi ia. Ya, jadi do Nono Biri-biri da'ö nö si no mate ba röfa da'ö nö, da'ö zi me khöda kemenangan. Kemudian yang kedua, firman-Nya itu yang punya kuasa untuk menghardik kuasa iblis dan kuasa kegelapan. Nah, da'ö nö ia ira ama ina. Ya, nifa'ema bakha ba zura Wama'ele'ö nibasoda andre. Nah, börö da'ö, me no so khöda jaminan da'ö, andrö iŵa'ö ba ayati si 12 iŵa'ö ba dölu, "Karena itu bersukacitalah, hai sorga, dan hai kamu sekalian yang diam di dalamnya." Ya. Eluahania da'ö nö, ösi zorugo, haniha zi no ösi zorugo, börö wamati andre ba khö Yesu. Ya. Lö moguna ata'u ita, no möna ita. Jadi niha Keriso, niha si no okhöta Yesu Keriso, si dunia bakha ba dödönia harus yakin ia bahwa dia memang hidup di dalam Tuhan. Dan tatu ibarengi da'ö nö dengan cara hidupnya kan, lala wa'aurinia kan, ya. Börö so göi niha Keriso, zangotöi niha Keriso, ya. I'otöi wö sa iŵa'ö niha Keriso ndra'odo. Tapi amuatania göi, tenga amuata niha Keriso. Ya. Amuata niha si lö famati ba dödö. Ya, hadia zi so khönia ia, ngawa-ngawalö zi lö sökhi. Ya. I so khönia gilemu, ya. So khönia wokasi. Ya. So khönia göi wa'afökhö dödö. Ya, ya kali ndronga nawönia. Zi heboh-heboh ya kan. Ya, melalui Facebook, lakali ndronga nawöra. Ya, so nirongogu mege bo minoa andrö. Ya, lö ufatunö zo banuania, mungkin no mi'ila sa. Terbawa arus ndra alawe da'ö. Ufanö misae fonas, molod. Ba no bisa mangawuli. Ya, berupa beli pangadr, mangawuli. Ya, jadi itu, na so sa niha Keriso zolau-lau hal-hal si mane da'ö. Umane wai alai na tenga niha Keriso ndra'ugö. Ya, alai na ha töi khöu niha Keriso. Falalini gera'erau. Fulia furi. Lö si möna ndra'ugö na si mane da'ö. Tenga khöu Yesu na si mane da'ö. Si mane da'ö wa'auri. Ya. Jadi ada nifa'ema daroma Lowalangi da'e ada. Eluahania da'ö, moroi ba daroma Lowalangi da'e ini kemenangan kita adalah sesuatu yang pasti. Ba lö moguna ragu-ragu ba da'ö. Ada juga da'e bersukacitalah. Kan minggu da'e ini Kantate, eluahania bersukacita. Ya, bersukacita, bernyanyi, ya, bernyanyi bagi Tuhan, manunö. Ya. Jadi bukti sukacita wanunö-nunö. Iya kan? Na niha sedang berduka, lö i'ila manunö da'ö. Lö awau ia wa'onekhe wanunö ia na dia di dalam kondisi berduka, lö akan i'ila manunö dengan baik. Tapi orang yang bernyanyi itu adalah orang yang di dalam posisi bersukacita. Ya. U'ila na so acara kibo ba banua ba da'ö misalkan. Wah, sukacita, senang, lö aoha niha. Manunö-nunö, ifa sara wongi ba lö manö marase. Hana lö bersukacita. Nah, jadi dane-dane wanunö da'ö ne sukacita. Ada juga ba da'ö ne bersuka, karena itu bersukacitalah. Jadi so dane-dane sukacita, tenga sukacita niŵa'ö no mege no da'ö ne. Itare so sukacita misa ba kekeramaian da'ö ne, lö jelas saja ya dasarnya sukacitara. Tetapi sukacita da'e ne i jelas. Ya, da'ö ne karena kita sudah menang dalam Tuhan. Jadi, penerima surat ini di awal itu, ba ginötöra da'ö ne, sanema'ö surat da'e ini memang sedikit tertekan oleh berbagai macam penderitaan. Ya, tetapi ihibur ira taroma Lowalangi andre. Artinya, mereka dikuatkan. Yesus sudah menang, Anak Domba Allah itu sudah menang, dan darahnya itu punya kuasa. Ya, eluahania da'ö ne, ya, fa'abölö Yesu Keriso andre adalah luar biasa. Lö hadöi i'alani ia fa'abölö ngawalö, fa'abölö gafökha awö ngawalö, fa'abölö horö awö ngawalö, fa'abölö zi ra'i-ra'iö. Nah, börö da'ö ne ira ama ina, hadia ia zi tobali angerönua khöda? Ya'owua-wua dödöda ba khö Yesu Keriso andre. Mendrua manö ba masa-masa corona andre si mane da'e ne. Mungkin so zi bertanya, hezo so Lowalangi ba kondisi da'e? Ya. Atau so zanguma'ö, hana wa lö i'oroma'ö wa'abölönia Lowalangi? Tidak. Si tuhunia, fa'abölö Lowalangi da'ö ne lö ipengaruhi ia situasi. Ya. Faduhu dödöda bahwa situasi da'e ini ada di dalam otoritasnya, ada di dalam kendali Tuhan. Ya. Ya, ada kalanya. So ginötönia bahwa, ya, Tuhan izinkan semuanya itu boleh terjadi. Ada goitö dödö. Ya, oya goitö dödönia ba da'ö. Bisa göi sebagai alat khönia da'ö ne ba wangahatö'ö ya'ita ba khönia. Atau memang göi alat untuk menghukum, bisa saja. Ya. Karena begitu banyaknya dosa, horö to ba gulidanö andre sa'ae no afönu, ya bisa saja. Ya. Tetapi ya'ita ibaŵania Keriso, mamati ita bahwa dalam segala situasi apapun. Ya, khöra wa sanema'ö sura Wama'ele'ö andre da'ö niŵa'ö ba da'e ne, a'aro'ö dödö, he na oya ngawalö da'ö ne, lö no möna ita. Si manö göi ita da'e ne. He na oya ngawalö gabula dödö, he na so corona, he na so resesi ekonomi. Böi ata'u ita. Ya. So Yesu Keriso. So zanolo ya'ita, Yesu Keriso. Dia terus peduli akan hidup kita. Mi'anunö. Bersukacitalah. Itolo ita Yesu Keriso. Ya Tuhan.